Yaon. Kaon kamo mga padi, mga madi. May sawsawan kita. Yo, karawasan. Yaon. Good morning mga padi, good morning mga madi. Yadi kita niyan mga padi, mga madi, sa tungod lang san pun-od. Yaon mga padi, mga madi ho, sa tungod lang san Barangay GP Laurel. Yaon. Mabuso naman kita mga padi, mga madi sin kasag. Kay labunan ta lang, kay wara kita pakadara bahaw mga padi, mga madi. O, wara kita bahaw, o. Mahanap kita sin kasag. Yaon na hanapon ta na kasag, bungkang or kalintugas an pangaran didi sa Bulan, Sorsogon. Yaon mga padi, mga madi, updi ako ni sa irarom ha. Kay mahanap naman kita sin mga kasag. Labunan ta lang. Yaon, kiributan na. Ay, diri palan kiributan mga padi, mga madi. Karasagan na. O, may buriring mga padi, mga madi ho. Buriring yadto mga padi, mga madi. Butiti. Badaw, malumot na mga padi, mga madi ho. Medyo malumot na talaga. Kaya nagkatarago na sini an mga kibot. Kay nagigirukan na san lumot. Hain na daw an mga kasag mga padi, mga madi? Nagkatarahuban na da san lumot. O yadi pa mga padi, mga madi ho, hikot na malumot. Hain na daw an kasag? Nagkakatarahuban an mga balayan, an mga katipay. O yadi mga padi ho. Karawasan ini mga padi, mga madi. Masiramon ini labunan. Inipit ko na ngani mga padi, mga madi san pang-ipit ko, nakadalagan, mayad ngani kay luminublob, naduonan ko, nahikap ko, nakapkap ko. Aw, kuwa ka, dara baga an mga lumot-lumot mga padi. Mayad ngani mga padi, mga madi, kay nakatsamba kita sin karawasan. Yadi mga padi, mga madi ho, may kasag pa na intutukdo ko, mao ini mga padi, mga madi, an bungkang or kalintugas. Luway-luway ko ngani mga padi, mga madi, na binungkal an katipay, luminublob an kasag, kaya luway-luway ko na kinapkap. Mayad ngani mga padi, mga madi, kay maurag pa man ako sa kapkapan. Pag-abot naman didi sa unhan, nakabagat naman ako sin tambak san katipay, kaya luway-luway ko ini na binungkal. Luminuwas an kasag, diretso duminulag, kaya tulos ko man ini na linanat, nan dinuonan ko, nan nakuwa ko. Yan, nakabuhi naman ngani mga padi, mga madi, kay pasmado na an kamulmog ko. Inipit ko ngani gihapon mga padi, mga madi, kaya lang luno ini, malumoy, kaya binuhian ko. Yan, pag-abot naman ngani mga padi, mga madi sa unhan, nakabagat ako sin kasag, kaya lang saday pa, kaya binayaan ko. Yan, ini intutukdo ko mga padi, mga madi, basi lamang dako-dako ini. Kaya luway-luway ko naman na binungkal an katipay. Yan, luway-luway ko ini hinikap, hinali ko muna an lumot, nan luway-luway ko na dinuonan. Kuwa ka. Yan, kuwa mga padi, mga madi. Tama na siguro ini mga padi, mga madi. Tulo lang ini nakuwa ta, pwede na ini labunan. Yaon mga padi, mga madi. Tulo lang na bilog an nakuwa ta mga padi, mga madi ho. Malumoton na pano. Yan, pwede na ini mga padi, mga madi. Yan. Yaon, one click. Yaon, luto na mga padi, mga madi. Badaw na siram. Yaon, kaon kamo mga padi, mga madi. May sawsawan kita. Yaon, karawasan. Daw siram. Aduh, mainit pa. O, badaw. Siram. Turutam-is. Bungkang, mga padi, mga madi. Wara kita bahaw. Bungkang or kalintugas. Maturutam-is. Asay lang ini mga padi, mga madi, mukbang lang, asay, o. Siram, yadi pa mga padi. Kulikagon ta ini.